Hello, ripengrang, gitalgipa vlog videona namsaksoa. Da·alde chingni songo cricket final ong·engana ia. Niangrimbo. Ia nigiparang ong·bea. Sal dongjaimingba andala daken man·aijok. Niba bakbaki niangpabo. Iarang mande gapjok. Ia boss-ba, master-ba, bike-ko gadoe pile nie dongenga. Niaiba, niangna adita bisongni amako. Wah, nonigi dongtokenga. Pandari jojol. Niangna adita. Oh, man·jaha. Dokna man·ja. Niangna badia ama. Niangaibo. Manderang ini dongtokenga sorokko. Iaba ninga cricket kal·ako dal·e daken. Skul nok area-o cricket kal·tokenga. Final ong·engana da·al. Man·ja. Bata dokjok. Bata dokjok. Thanbo gaunu se, donbo da sena. Item na. Over gnio 5 pa ong·pitina. Along tokenga. Out ong·a muna, out ong·jana. Ong·jaengana out. Out ong·gijako out pet nengena. Iarangba, rangba, rangba. PG group-ni, PG-na. Tangka malikrang. PG group-ni. Nang, mui basa mana kunimang. Baba. Khleng dero, an, sal dongja kun, sal dongja. Dongkomong. Asole camera mantan dongkom. Hoi. 6 sokbajok, 6 dokataha. Over gnio batao kapa gosre. Tau hapa chuma. Ide. Tau hapa chuma. Sa sa chi chat tok to. Sokpong. Tau dokna man·a jam janok ne. Ball bang nama nama kapa. Jahong katai noi chunga, dua kepara anu guna mencaba. Ian team amjokna, team amjokna. Iarang re·angtokengjok kal·a matchote. Ia. Niangaibo bisong amjae re·angtokjok, da·o cha·aniko daktokenokda. Wak be·en cha·tokjokna bisong. Apa tamu cha·na re·bagen, wak be·en cha·na re·bagen bisongni cricket final kal·e amgipa. Wak be·enko. Tani videode iasan. Ia videoko disuku pas kanti kon. Kela.